بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Динла узби, Аллагьис вахъав гьар деза. Аллагь субхӀяна ва тагӀялани нушаб иман гили, бусурман дин гили Аллагьни нуша дурхъадарите. Аллагьни ХӀябиб МухӀяммад саллаллаху гӀялайхи ва саллама нуша умматла дарите. Динла узби, Аллагь субхӀяна ва тагӀялани инсан дунъялик вархайла сай. Сунес акӀнира гиле сай, сунес лебкара гиле саби. Сай хӀерварес вандан. ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ХӀушала духӀнакан ахтардибарес вандан укӀар, гӀямалла шалкидил сай лахӀвай. Аллагьни субхӀяна ва тагӀяла инсан дунъялик вархаиб замана, сай дугӀхӀейкахъес вандан, дузани левакӀибхӀели адам някъ компас агархӀели, дугӀиркули ана. Закла гӀилму балхӀебалуй адам дугӀиркули ана. ДугӀхӀейкахъес вандан, ганзалики инсан вархаибхӀели, Аллагь субхӀяна ва тагӀялани идбаг вархайра сай. Их идбагизе, гӀялайхиссалату вассалам, Кьуръан багьахъули сай Аллагь субхӀяна ва тагӀялани. Се багьандан саб багьахъули, динла узби? Иш дунъялике нушазе гьамадле, жагале Аллагь разииркуй тяхӀяз гӀямру деркӀахъес. Ихталике нуша Аллагьла дердевен заман иш дунъязе канахъудуле, Аллагь нушаки разиикиле, нуша Аллагьки гьунидаэс. Динла узби, гьанна ишбархӀи нушала цацӀа аркьани каваикӀес гӀягӀнибиркурни, гьанкьяндарес вандан. Гьанна ца передачагъуна левре. ГӀяхӀмелакан шахла милхъи кивиахъур. Гьанна милхъин се вирулре? ВакӀили адамтулики кьацӀбукьули саби. Саби мирхъила пукьализи дехӀнаберхъули саби тӀакьа. Варъабируй, мирхъила тӀакьази дехӀнаберхъули, духӀнала мирхъи дубкӀахъули сари. Ихталики хулал зарал биру саби ахӀен. Гьанна хъая адамни се барес гӀягӀни? Хъая адамни аргъавли цацадуцили дебкӀахъес вархӀерра ахӀти лейла. Ихвандан, гӀяхӀтин цаишан журала секӀал бирули, мирхъи буцили, мирхъилики ца байрахъун секӀал бигьулрени, сулени бихесил. Бига бархьулра, бархьайрах, бяхӀяхъичил саби хъули чарулхъа гӀелаквикили, сунела пукьа биргули ахӀен. Пукьа баргили, лебилра пукьахъял варх гӀиндикӀули ахӀти някъ, варх укахъули, лебилра пукьахъя бяхъули. Сейс цацли ахъти аргъайсурен. ИшбархӀи, динла узби, нушала жамагӀятла духӀна адамтулаки, хӀушаки лебтахъайки къиндешуни лер. Къиндешуни лебтахъайки. Нушала умматла духӀна къиндешуни лер. Нушала шила духӀна къиндешуни лер. Лерилра къиндешунала гьанна их пукьаки унцӀерахъун заман, динла узби, хӀера нушани их гӀяхӀял хула зарал лебхуй пукьаки кибиулра, ишбари нушани дузахъути тяхӀярихъни мукьри. Ихти мукьрини гьалли-мали лебхули саби хулагил зарал. Гьанна ихти лерил сипатдира баяндира гӀяхӀял аркьай баян бурар. ХӀерачам, ихтизакад ца саби къая хъабурни. Жагьти адамтала къая хъабурни. Къая хъабурни таманбурияна чах. Къая хъабурни кевра салаванай. Къая хъабурни ишбари телефонтера, WhatsApp-уна лебхӀели, дерхӀели. Шагьурти дицӀили пасадти рурсби адамтала лебхӀели. Ишбари жагьил адам кьанвал рахли, жагьил адам яхӀ хӀула сукес. ИшбархӀи гьарли-мала наркотикунира жура-журала пасаддешунира унза чӀикьбариб хӀед нуша чудагь. Се вирули? Гьалли-мал чула мухӀлила гъай бахъа буриб. Ну наркотикунаки ахъибил гаукар, ну заммайки дура бегӀтани хъахӀерни багьандан. ХӀебкьути дехӀнили. Ну наркотикуна ахъибил, заммайки дура бегӀтани хъахӀерни багьандан сайри. ХӀерачам, ихти мукьри къиндухъънини сари идбагла заманала мекъизекан дазурли дехъули нуша дурадиахъни багьандан, ихуна фасаддешли нушаки. Багьла-багьлали нуша Египетике мешудиркур. Египетлизи убар 35 дус вайкиман такьрибан хъаэс урхӀеврулгар. ИштӀали айкал мас биргъуси агар ахӀенни 35 дус, 33 дусизан хъаэс вандан. Ахали варгали гелин карукиб заманара сунесу баркьули. ХӀейгу дигули ахрали хӀерикеси секӀалра мамабила урехи нукӀули уйси агар архӀярахъес. Сес гӀямрула кьин сарах карукибирни, гӀяжали рахли гьуй карукес кьимухъи сарахъес. ХӀерачам, ишбархӀи шин ахтардбарадала хъабарес вандан иштӀал миллионта харждирусар. КӀелла бекӀизакар. ДурхӀя бегӀтизакара, рурси бегӀтизакара. ГӀяхӀти миллионта сесен сар дирутен? Миллионта дирути сари. ЦацабехӀтани шилизир дуялара хӀералара бузули, някъла хӀянкӀича дирути ахӀен. Хъулукъин сарах адавала. ЦацабехӀти рейсана карбашули саби. Хъули вакӀила векӀхӀеули гьайра кайи ван рейсики. ВакӀила векӀхӀеули гьайра кайи ван рейсики. Хъули кайи замана агар. ХӀерачам, лерилра яла Аллагьни гибти гӀямру лерилра харждиру сай. КӀел-хӀяба виштӀати леб, тахъал ахъал, саяна число. КӀел-хӀяба виштӀати леб. Ахъти виштӀати хъа барес вандан узули лерилра гӀямру харждиру сай ахӀен. ВегӀла гӀяхӀти, вегӀла сунела заманала гӀямру лерилра харждиру сай ахӀен. ВиштӀати хъа барес вандан. ВиштӀатики пикриухъули, виштӀатики къинадиухъули. ВиштӀатала хӀянкӀи се бурули? Дудеш агара къаркъули. ВиштӀати хъулаби усаб чус диггулан адабида агали. Адала бяркъни агали. Ахъуна жула къат хъулабаиб ахътин се биру? Адамтала лев, гьалли-малли пикрибукӀули, къинадибукӀули, кьакьабукӀули, мукьраке, изайни саби бирцути. Адамтала лев, гӀяддавли, бажарди хӀебиркули, ишбала гӀядатунани гӀендакӀили биштӀати хъа биру саби. Долганизи гӀелайкили, кӀел дус улра. ИштӀал хъа варибхӀелал долг дила хъябизакан, кева дила хъябизак у васес хӀеврулра букӀути. Сен саби нузи хӀу ахъибан? ХӀу ахъиб саби ишбари нуша. Вес гӀягӀнил, идбагла замана нушази кибаахъибил мекъла дазу вехъули детахъдикнилизакан уби саби нузи саби. ИшбархӀи Аллагьла Расулка, гӀялайхиссалату вассалам, нуни пахру бурци савкъар, кьиямала бари дила умматла хуладеш кеби. Бусурман адамла хъалибарг хулал бес гӀягӀниси. Нушала гъади калачал гъайикӀуй замана, унзалати сягӀямбалакӀа, проблемабалакӀа овцӀали узикьару кедиркира букӀути. ОвцӀали узикьару кедиркира букӀути. ИшбархӀи гьачам, кӀел биштӀати уй замана жагали пикриухъуси адам хӀябэсил гӀягӀниар сайри. КӀел биштӀати акӀубхӀели, жагали пикриухъуси адам хӀябэсил гӀягӀниар сайри. ХӀябал иштӀати акӀубти, увесил иштӀал дигули ахӀен. Се багьандан саби, ахъ, се иштӀал хӀейгуй, иштӀал хӀейгахъуй цали саби. Ахътина пикридирути сари. Гьар иштӀайс ахъти сай, кӀикӀел хӀяба-хӀяба миллионти. Ахъти пикридарли, гӀядабдеш хӀейгули, хъа, биштӀати агаркулуса, камти биштӀатичил. Дизи гапбариб хъел, бусурман адамла агьлу биштӀати бахъални. Ишату гӀяхӀли динунзи мекъики дахъдасунти пасаддешуни унцес агара. ИшбархӀи хъулара ахъли рурси шери лугу сари. Дунъялам секӀал тӀалабдиру сай. ТӀалабдариб дунъялам секӀал кадухъи лугу сай ахӀен. Вара конфликтули декӀарбиркур заман цара секӀал хӀегил декӀарбиркур сай. Заттара хӀялуги хӀерукӀун. Уй се вируя, ахъа лерца дайин някъб цахъес гиби секӀал се вируя. Заттара хӀегира декӀарбиркус. Рурсила хатӀарикира декӀарбиркутерли, дерихӀела хатӀарикира декӀарбиркутерли. ИшбархӀи далай дахъал секӀал мебелте, люстраве, хъалчаве, дахъал секӀал вягӀдала диру сарни. ЛерхӀехӀе нушани, иш нушала гӀядатике гуре кадухес гӀягӀнити сари, ишдил орхӀехӀе вягӀдала биру сарни. Лерилра отхӀедавахъили хъа биру саби. Хъа барили гӀелакахъ, келун базар гӀелайкибил, гьайра сагат секӀал росес бажардиайкили, хъули хъубешаван гӀендикӀули сари рурси. Ик кайбухъаде, иш кайбухъаде. Къиндешуни кехӀедаибил адам ахӀен дихес рурла нах. Урдухес гӀягӀнити рурси нахъли мебельтара, хъалчавера, люстравера, занавескавера. Лерилра ахъти секӀал урдухес гӀягӀнити вахъти. Нушани хӀерес гӀягӀни саби Аллагьла Расул гӀялайхиссалату вассалам. Аллагьла Расул дедили вахъти хъалчавера, люстравера, вегӀла миллионти, миллионти дирути горка камал дунъя дедили вахъти. ЭхӀеначи. Гожин леву, унгар леву, ахъсунес гӀягӀнибиркули секӀал кам леву, ца гьава камти секӀал сабара сунни. ВегӀла дурхъай. ВегӀла дурхъай рурси сари. Аллагьла Расул рурси ФатӀимат радияллагьу гӀанхӀа. Ца чума секӀал дедили, ахъсуна хӀяжатла кьадар ахъти архуб секӀал, ардухъила жаз. ИшбархӀи хъуликариб хъубешабани тӀалабдирес, ахъти-ахъти рурсизека ик кабуха, иш кабуха, мебел кабуха, паланчал диван кабуха, чилай кӀебри хъалча кабуха, чӀябай куршуй хъалча кабуха, люстра кабуха, букӀес их зулму саби. Их зулму саби. Ва инна зулма зулуматун явмал кьиямати. Кьиямал бари яла цӀябдешики чарбухъи саби. Гьанна нуша динлазир ца-ца хӀени дугӀехӀе ихталик. Рахли нуша ишарарти амарсули адамтала рахли нуша улов дакӀахӀели, ихсакӀал нушани хӀязикӀубасес дурутира. Улов дикӀехӀе, дикӀехӀе. ХӀера, динлазир, ихсакӀайки нуша гъана хӀябраиби дусла ахири закан пикридикӀутира, се жура тахӀялик баралли кахӀебирар. Табтала гьунира вехъес хӀейгула. ИшбархӀи нушала гӀядатунира дахъал цӀакьли. ПикридикӀутира кӀела шайки. Адамтуначил гъайдикӀули, жамигӀятуначил гъайдикӀули. Вагьла-вагьла хӀянкибирули хӀерачам гъана ураби дус вакӀиб нушала. Гъана ураби дуси нуша дехӀдихьира уже кагъатики къялдукӀес. КьялдукӀули, дирхъули, хьардукӀули, генгешдукӀули, левилла шибала хӀерек мижиту хала ганзла 53 левчи шуцӀан яхӀил гьанхӀебиркур, левилла шими закон, хъула-хъулати мутагӀялимти дехӀни укедикили кадири, хъа. ХӀера, иш нушани кьапӀи бариб замана, иш бегӀдила буркьа кьапӀи саби, сагабарес гӀягӀни саби. Иш кьапӀи барибхӀели, иха-ихара дирхъули, иша-ишара дирхъули, ургала барибил иш, лебилра балбикесалан. Иш кьапӀи барибхӀели, иш някъ уцили лебтахъес закат ирбухъахъуна. Иш кьапӀила духӀна лебси кайки хӀу се укӀуда? Ца эсилгъуна гьанна уже хӀушала биштӀати баили лябулса, хъабилесаланани. ХӀуни хӀела биштӀатира хъа барили, ишсакьяйки хӀянки барес хӀу хӀядурли левили, лебтахъира духӀна ирухъахъунра, единогласно, лебтахъи ца мухӀла кагъай или нуша исакьяйки давла дикира, исакьяйки нушани хӀянки бирехӀели. Дура адамтулази гъайдукӀуй замана, умарсар адамтула, 100-ра процентала хатӀайкес асубра. 95 процентала умарсар адамтула лебилра балбикес саби исакьяйки. Хасара саби жагьти балбикес. Ил вегӀла, динвалза, гьанна ишала нуни, нуша заманара камсарни, цацахъ хъярхъдали дучӀасра. ВегӀла ишики хасил декӀар мажлис бирехӀе. Лейла ишди баян дареслана, ша аркьати дахъал секӀал лешман, гъант даресмандан, вагьла-вагьла баян дире. ХӀера, динвалза, цаэсалан се саби? ДерхӀела шайзакан гьанишад иш кьапӀешан кибадеш гӀяйбил тяхӀяр сабри. БелкӀуни саби адам жагали ирхӀергъу. БаянхӀебарили гьалакани мадан жага баянра бакьахъес гӀягӀнисабахъира. Цаэсаланси сабри, ша белкӀуни дерхӀела шайзакан рурсис лугути секӀал, 500 000 къурушла дазул духӀнадес. 500 000 къурушла дазула духӀнадес или бихибил. Ишбар се дурулра? Миллионте, миллион баяхъал, 2 миллионте харждирули сари. Рурс шеркарукис манда. Иш 500 000 бихнил дура, вари хӀушаб хӀярам сабил бихиблен иш. ХӀярам сабил бихиблен. Рурсини мурихӀела дубура тӀалабиралра тӀалабарес ихтиярлен. ДерхӀани мурихӀела дубура лугалер бедес ихтиярлен. ШаригӀятики гури лебис ихтияр. Амма диназа иш балагь кьакьасвандан, иш къиндеш кьакьасвандан адамтура кила, нуша ца вайдикили, ца журала, ца таргъибла гьуйкили, нуша таргъиб дуле, шавкьла дуле, Аллагь багьандан нушани ишсакьа бирехӀе дакӀес багьандан дихибтаса кьаса диназа ишди. ХӀера, ячам Аллагьла Расулни, гӀялайхиссалату вассалам, хунрера кабукиби сай. Аллагьла Расулни рурсбера бедиби сай шерин. Хунрера кабукиб, рурсбера бедиб. Хунре лебкухӀелира, бурила леб, Аллагьла Расулни, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, 12 авкьият ваяхъайкиман имцӀайсака бедхӀебедиб букӀар. Рурсбеса 12 авкьият ваяхъайкиман имцӀайсака тӀалабра хӀебариб букӀар. Гьанна авкьият букӀуси секӀал сен саби хӀесабирули? Их саби бикӀар 1680 грамм сереброла, арцла. 1680 грамм. Их Аллагьла Расул, саллаллаху алейхи ва саллям, тӀалаббарибиликеман, их бедибиликеман имцӀа хӀебарни их суннат саби. ХӀебакӀути гӀялимтала. Суннат саби, их Аллагьла Расулни их бедибиликеман, тӀалаббарибиликеман имцӀа хӀебарни. 1680 грамм. Ишилала гьанна кагъатла арци кесабариб хӀела. Гьанна бегӀла дурхъай гьанна хӀесабариб, бегӀла дурхъайтази 250 000 дехӀнасан. Дигадали Аллагьла Расул, саллаллаху алейхи ва саллям, суннат узахъес 250 000 къурушла дазул. Ихбихьес Аллагьла Расул, саллаллаху алейхи ва саллям, сунес, сунени барибил тяхӀяр сабехъ. Пайда хӀебарули ибил ахӀен, вари жагал аргъай. ШаригӀятни дубура бедалира, иха-иха дубура бедалира, иша-иша ихмал мани агар. ИшбархӀи гьанна ишгъуна суал гӀеббуцалан дила бекӀлизи. Дила арц сер гьанна дахъал. Вагь, дила давла лебли или сес нуни рурсилис хӀебедес гӀягӀния? Дила рурсили сес хӀебедес гӀягӀни? Яра дила дерихӀелис, масала, мекъ бирули заман сес нуни харж хӀебарес гӀягӀни? Лебли алка харж барар гӀяхӀбиахӀену. ХӀера, диналзи, ишди камдарес гъайдукӀнила мурадла их Аллагьла Расул хӀядисеке гуревакӀиб саби. Ца нушала пикрилизи, я ца нушала истахӀ лебли лахӀсикьике, я нушала дуэс хӀедурули гъайдукӀутен. Аллагьла Расул хӀядиси: «أعظم النساء بركة أقلها مؤنة». ВегӀла баракат лашал, чумира риваятар хӀядис мадакира. ВегӀла баракат лашал, хулате, хунревкар, чузи имцӀали баракат лебте. Чула муънатуни, чус харждирути гӀягӀниклуми камти саби. Камли харждарибцада баракат хъула левлиси. ИшбархӀи дурла нушани мукьра делхъуса. Къачага делхъуса. ХӀязир делхъуса, арукьар хӀедики. ИшбархӀи баракат ихабали, нуша мукьра дизуб таркибехӀе нушани. Ахъуна мякъни се баракат лебхули? Дахъал пахрурти кахъила, диналзи. Кьумур ибгив замана ца мелкаили гвахӀел жура беркесилунсиру кьумурки. ГвахӀел жура беркесил, букуси саби хатӀа ца яра кӀел. Ца бука яра кӀел дука. Кьумурки гвахӀел жура беркесилачи. Се сари ахъти? Ва у эс хӀеврули дирути, Аллагь багьандан уркӀилака дирути садакьали вахъти. ГӀеначи. Нуша лебтахъянба чи сай нушани лари? Мекъла гӀядатуни, бакӀибти халкьлати дирути пахрурти сабири. Дайша, диналзи дуруцадехъ Аллагьла Расулки мешудикес къайгъибирехӀе. ХӀерехъ, 1490 грамм. Бедилси Аллагьла Расулни 1490 грамм. ТӀалабра бирехӀе, лугра лугехӀе. Ихъал дехӀна дуэс къайгъибирехӀе диналзи. Их нушаб гӀяхӀбисаби. Нушаб ихъни баракат лебху. Нушала шайзак ихъни дахъал проблемаби удису. 500 азир белкӀуни се бандан саби вегӀла, яра 500-чи кеман балира детахъ мадиркудая. 500-чи кеман балира детахъ мадиркудая белкӀуни сарах. Гьадила асхӀябти хъабрули таркибли заман гӀяхӀял кункра хъабрулза. Сегъуна гъинагали, Аллагь Расул жакӀибкӀа, ца хьунада, я Расулаллагь, нам шариат жука вехӀетибкӀар, Аллагь Расул пикриухъункӀа. Пикриухъунза, малкӀвацу асхӀяб кецу, я Расул, вехӀет хӀяжат агарбай, хьунуйки нуни алкесилигу. ХӀед магьлумас лебай бедес илис, хӀял магьлумас лебай, икӀар, иш дила удика кикӀубил, иш ахъдини изарра ахъука, удика байлуди угуй секӀал булцӀ. Иш байлуди бергуй секӀал угас, икӀар. Затра агар адам. Ил уваса дайуни, хӀял гӀяврат гьаргура гай, цаласа кайки унцӀерухъи, икӀар, гьай секӀал агара. Яри мегьла тӀула кавалер баргай, икӀар. МургьелахӀен, мегьла ца тӀула кавалер бедай, икӀар. Мегьла тӀула кавалер барги, икӀар, ахӀен. ХӀяла мякьла Кьуръан секӀал лебу, икӀар. Нуни Кьуръайзика палан ихра сурат даласи, икӀар. ХӀябал илди дагьахъесла ихукьади, хӀяла магьлумасила. Ихти дагьахъесла вягӀдаличил Аллагь Расулни шеридиб, икӀар, гӀялайгьи салам. ГӀябдуряхӀман ибн ГӀявф хъаваб. Хъаваби замана их сунела визайзака, пурмизакан. Аллагь Расул хьарбаиб: «Я ГӀябдуряхӀман, саваби?» лебкӀар. «Я Расулаллагь, хъавурайгу». Пикридухъечи, Аллагь Расул хьарбаухъулян. Хъавабиси адам. Сес хъавади аибкӀар? Хурмала кьумла кьадар мургьи бедиригар. Хурмала кьумла кьадар мургьи бедиригар. Дулуки басабси ГӀябдуряхӀман ибн ГӀавф хабуртахъиб саби шани. ГӀяхӀдеш караван дулцари ахӀла. Лугра кетара табарни дицӀи дашути. Дулуки басабси. БусягӀятла замайки гури хӀисабали миллиардер сай ахъла манах. Хурмала кьумла кьадар мургьи бедиригу. Эй, ГӀябдуряхӀман, ца мас валери белгьа мекъ барайгу. ХӀерчим ца мас вела мекъ бариб. Ца мас вела ахъуй. Ца мас вела мекъ бариб. ХӀерчим кункра хъабри тарики. ИшбархӀи динлази нушаб хӀушаб лебтахъес, адамтала духӀна ца журала лейбакӀибли вызов леб. ХӀуша, дизеби саби хӀед. ХӀуша никогда ахъхӀедурудайагар, ахъла гъай бурсу, никогда ахъхӀедурудайагар, губдалунте, хӀуша губдалунте никогда ахъхӀедурудайагар гӀядатизек. Яр ишчеки суннат леб, гьуни леб суннатла. Леббалира хӀуша губдалунти ил суннат леб уил гьуйки арда гӀядатзек ахъхӀедурудайагар. Ца шилика пикриухъуна, динлази нуша муртӀара ихъуна, нуша дин гӀядатуни лузути журала халкь сари. ГӀядат или букӀуси секӀал, гӀяхӀбай гӀядатра буруй саби. ГӀяхӀбай гӀядатра буци башахъуси секӀал. Вайна гӀядат ца хъанжугъуна секӀал сабар адамис. Саби агар гӀямал агар, сай багьандан адамни вакьтани харждируй, сай багьандан гӀибадат ца отдыхать савруй, ихъуна хъанжугъуна секӀал сабар гӀядат. ИшбархӀи динназиб лебтахъира динна ихтисадар гӀяйбеслан мех, хӀуша ахъдес хӀедурудай гӀядатзекайра. Бархьибарси динназиб дила нуни муртра бурули саби иш жамягӀятике ихъуна пикриаэна. Хасара ну къаршира иркули, ну чучал каракаруй жагьил кьатики. Ихванда динвазе, дайшай цакьадар хӀяракат бирехӀе, ишди балагьуни закон дурадерхъес. Тап ихталике, дерхӀела ши закон, ихъун Аллагь Расул суннатике далдикес къайгъибирулан динвазе, рурсила ши закон секӀал тӀалаби хӀебирес къайгъибирехӀе. Дарахъили дахъал вягӀдурте, итди лугехӀра, ишди лугехӀра, мебелти гьанна уже миллион баяхъа, 2 миллиондки дайли сабра мебелти. Буркьаби люстра бегӀердиру сари, цецадигара, аса кӀел люстра кидаахъира гъай ишани, етӀнашра гьал 30 азир къуруш бири, сагай люстрара, буркьа люстра, кӀела кидаахъира гъай ишани, 300 азир иш биру сари, 350 азир иш биру сари, 30 азир иш биру сари, цецадигара жагадеш иш жагайси. 30 азир иш жагайси цецадигара. Ойсурса 300 азир бири. Дайша динозе, хъа дури замана рурсил шейза касекӀал тӀалаб хӀебирехӀе. Ахъ сунен рурсин кабухес гӀягӀнили секӀал, ай сунела палтар кьяшдурар, рехӀун секӀал, лерху ахъти, тӀалаб хӀедукӀи ахӀи закон. Я рурсила бегӀтани дахъал секӀал обещать хӀедирехӀе. Дахъал секӀал вягӀда дарили, обещать дарили. Хъа бурусани, хъа були алака, яра хъа бай кеман дедесил ахъти миллионтала кевлуми диру сари. Яра сунела хъалибарга лейбакӀира сайра дусмени ялгъуси гьанкибарес. Яра се бирули? Яра мекъла гӀелака вягӀда диру сен ахъти. ВягӀда дарили гӀелака тӀалаб букӀахъуса ахъти докьлужуса рурсил. Валлагь, нягӀна вай динна узахъти. Иши тӀалаб хӀебирехӀе секӀал. ЦацабехӀти букӀар хӀу замана. Рурсбала бегӀти букӀар, валлагь, рурсби дургӀебариб ила. ДехӀнила бегӀти букӀар, валлагь, нушан дяхӀяз юрт бируй саби. Ва рурсин се-се кьалли рехуй, букӀар. Цара пикриукӀули гӀягӀнила чус кумтеш бури тарик. Миллионти ишатар камдуру сари. Миллионти ишчедикар камдуру сари. Камбуруйки пикриукӀули гӀягӀнани. Ишди букӀар рурсбе дургӀеда варилери. Ишди унта букӀар, вот, дерхӀени юрт биру саби. Я мамиридан кӀел хъайзи хъа барай. Ахладир хъа бургу, тяни гьанар лебу хъа бурте. ХӀябал хъайзи хъа барай. Рурсбе бегӀти рурсбе дургӀебал букӀар. Нуни хӀебалс, сегъуна дудеш сера, сегъуна неш сара, сунела багьал рурсбес багьа бирхуй. Гьай, цеца саби рурсбе? ИхӀел хьарбукьуса, цеца сари рурси? Гьай, се багьа буру? Миллион сар укӀару, 2 миллион сар укӀару, 10 миллион сар укӀару. Цеца саби рурсис багьа бирхуй, рурсбе дургӀебал? Ахмада диназе, дайши ихти кӀела, вегӀла хъула бала ихти кӀела, кӀела салиса, кӀела гьадилан кьяйзиса. Ихти секӀал кункдарес нуша нушан къайгъибирехӀе. Сейс иха баракат леб, Аллагь Расул гӀялайхиссалату вассалам: «أعظم النساء بركة أقلها مؤنة». Дахъал вопросуни ларан бекӀизе. Сейс гес хӀебуруя, сейс луги хӀелугуира, гес гӀягӀни саби, луга сайте, лерилра хӀядиси кегули далдуцай. Баракат камти муънатунзи, камти гӀягӀнихъули саби, Аллагь Расул гӀялайхиссалату вассалам. Гьалакан хӀябэсалана ишди ца барахъ хӀяракат дурара, иншаллагь. ХӀябэсалана гелин карукахъес хӀябал машинка дархес. Бархьи, просто вот дила пикри саби, дила личный пикри саби, ца машинка бархес. Гьанна ишмала чумила журала гъайрат саралте, пикрибукӀуте, хӀулла хӀялкьа духӀна, бахъал адамтачи генгеш укьяйла, цацабехӀте газельра бархес пикри бегӀталеб. ЦацабехӀталеб цаца машинки убяхъибталеб гӀяхӀял. Ихвандан ца ургала икке дакӀили, лебила ца журала маслигӀят ахъахъесили, хӀябал машиким дахъал хӀедарес. ХӀябал жамигӀят машиким дахъхӀедарес. Все равно ахъти хӀебулти адамтулин, икӀал ишата арбашанти, ахъти хӀер камуртен. Газель ахӀенти кӀел-хӀябал газель дархадар камуртен ахъунти. Ихвандан хӀябал машиким камхӀедарес. Сес дахъал балагьуни бузуриха. ХӀер цаэсална гягӀбарили, жагабарили, балкьахъули, Акрам Музевкури, рахӀимагьуллагь. Яр хӀечи адам укьали ца. Ва гьари хӀела рурси бяхъи унзалади, гьари рархай хӀела рурси дила машики кариахъесили. Се укьуди ахӀизи, ят адам се, ях, хӀела рурси рарха, дича рархукьуси, ях. Ралкьахъени, ибгани, диахъани, мургьира гягӀраран жага кариахъи рархай. У хъулхъан ахӀекен. ИшбархӀи хъумбирула гай нушани. Валкьари хӀела адамла гӀявси. ГӀяхӀги гаквали балкьахъу кабяхъи бархиули ахъти. ГӀяхӀ халват агара гӀяхӀмала. Чумил адам лебни багьандан хӀярамдеш абхьан гӀяхӀ халватла. Амма се бирул шилизака дурабурхъуси. Шила дурархъуси. Хилаф лебил масала сархмал. ЦацабехӀти букӀар 82 километр бурар, цацабехӀти букӀар шила дазу бехъал дураихъуси хӀяла. Нуша масализи хӀяцӀахъарабарес. Кабяхъи гӀяхӀти адамтулик бархиули дурар. Гьа, ваира ихра. Хизакар кердурхар. Се бирла гьуникар заправка бекки, гьар мемел кьачӀвали, улхъули, ахтали музыкара, духӀнала машинке лякьирте, дураберхъубе лякьирте, музыка бяхънала. ХӀерачам, цаца хӀярамтала арули ихти машинтазик. Ихил дурар, цаца адамтала гачбяхъибте, машинте дурумте, саби вебкӀибте. Эр рузули дахъал балагьунир. Дайшай кунктири. Урруцада кунктири. ХӀевруйни хӀябики мала дахъхӀедири. ИбгӀяла чарбукӀес арбашни. АлхӀямдулиллагь, иш бахъал дехӀнакан убизул сариш. Амма цацабехӀти гьанара леб. ЧарбукӀес арбяни заман динвазва арбякьни хӀярам саби. ДерхӀни арбякьни хӀярам саби. ГӀяхӀ гъайдирути гъай нушани гӀяхӀял жагала давутесал. Гъайдирути гъай хӀярам сари. Цала ца багьандаке кабира хӀербукӀни хӀярам саби. ХӀушани дерхӀнила кьукьялизи хӀушала хьунри, хӀушала рурсби бархани, хӀушала даюсдеш лерни гӀяламат. Ревность агни яла хьунек. Вагь, букьахъули ахтер кабяхъили, ралкьахъули яла рурси, яла хьунур рурхьес ахъли саби. Их диннизир имцӀайна хъубеш адал хъарикилаван, хъубеш адан ихунси кьяйндакӀи санс. Сунела рурси чусаб мяхӀкьлабте, нушани илгъуна секӀал дирутехӀена, хӀярам саб, пайда хӀебурарила, сунела хьунула кьакьайла, улавка бакӀира тилади букӀути 12 хьунула кьакьайла, кьакьа санс, рахъхӀясаган. ХӀуша ке дура адамтала гъайбукӀи тарбагьла далуга, кьял хӀушан кьакьа дер. Ихтарики балагьуни икъти сад диназиб икъти салонтази арбашни. Ахилади ца гелин аджуки ралкьахъули кури салайзи. Гьанна лебилра улавла бархьарус. Удзи кьар урар. Ихъун адам кавкили, кабяхъили ахӀеки. Эр лебтахъал дина хатӀа икил кабиркуси ахъун. Ахтар дехӀебули бурар. Яни хӀебули бурар. Лелес рахти саби. Кабяхъили, арбикусаб салонтази. Гьа, урбукни ца балагь. БяхӀяни дакили, ятӀа масула сати ахъти бяхӀяни гьаргдарни, кӀел балагь. ХӀярам саби категорически пайдаевра. Рурсбала леб саби динра, тӀагӀятра, лериса кайчал, дехӀбари дирути, Кьуръанра, азкартер дузахъути. Чула жиндрала закон, сихӀрула закон, чула гӀяхӀбай защита вес гӀягӀнити. Рурсбала саб къарахъти. О жиндирики къакъри гъузу. СихӀру дарли, сихӀру действовать дулхъусар. УмцӀерухъунра, сай вяхӀ сисен саби иш, ихцада зикрутер дузахъуй адам хъябэс цалал кьялбаири. Иш адамичу сесен саби, жиндиркуй сесен саби, иш сихӀру гачдиркутери замана. Се бирула, дакила сера сажа, лерила сакара далкьахъу сажа, мекъларула хъарури замана. ДехӀеба далту сар дяхъини, ригиагардеш дарла, дазал дархӀедарес багьандан, дехӀеба далтури замана, жиндис бегӀлахъби заман саби дехӀебикис. Керте дехӀеба далту. ЗягӀипдеш гачбикиб. Къуна дигуй замана саби. Гьар мела телефонтала статуси кебирхули хӀули игуй замана саби. Сурат мягӀайдури замана саби. СихӀру дарес дигуй адам, вайна адам сихӀру дируй замана саби. Лерилра секӀал дяхӀкедирзуй замана саби. ГӀяжа, бегӀла гӀягӀни замана сунела дехӀеба дазес нукьсандеш бируси. Аллагьмала вайкьала, гьуйра дахъал хӀярамти лер, хадуйна, цацабехӀтиза кадиркутини, ихъи кавантӀурхӀе, иншалла. Ил вегӀла ихил дура, гьанишмала, урай список леб, мекъла кедархдасунти гӀядатунала. Диназир хабар расунти гӀядатуни лер. Адамтас къиянбулхъутира лер хатӀа. Иршитира лер хатӀа. Гьанна нушала баягъ сягӀят викили саби. Ца гъантӀ-гъантӀли дучӀасра нушди. Дудеш гуяв дурабурхахъуй замана. Дурабурхахъни кен вопрос. Арба кабила, хинкӀ бука, диъ бука, чяйла бужа, ихик гъайагар вари. АрвахӀел се бирули, арвахӀел дарх секӀал архъу сари. Ибал гӀяхӀти мунтан их цадехӀти мекъ барили, келгун бередали, гьанна ял дурагали, гьанбикиб замана, ордухили гӀяру саби ишдира, гӀяхӀтира хъунцӀбикӀес гӀянсир, киртӀ биргули сабал гӀяхӀтас бедеси секӀал. ГӀяхӀти лугути секӀал. Ихтарики, гелин дурарухъахъуй замана, гӀяхӀсаман лугути секӀал, архути секӀал, лерхути секӀал. Ибал гезмаби, ихти муртӀа лерцар нушала, гезмаби гӀяхӀти гачдирути секӀал. Ихти секӀал кьячӀас гӀянсир дуназ. Гачдирули, гачдирули, гачдирули. Ца садакьа кьалаган, ца кумек кьалаган, декӀар се агу, вар гъай агу, вар кумекана нахбируй. Ишбар кабахъиб секӀал велкӀа. Ишбар кабахъиб секӀал. Жагьял хӀуну архӀебухъа дарахъла хӀекьяйиб гьалу саби. Нуни арбухъибра гасес кайбухъибай. Их гӀехӀен кьалаган, иха кумек барнизи секӀал дугагу. Ихунти секӀал нуша дигьан дузтен. Иха, иша лугути секӀал. Ил вегӀла неш рурсиличу гӀяруй замана, неш гӀяруй замана ил вегӀла рурсил хъули, ахъали ардихути секӀал. Ил вегӀла урарила ца гьабли замана, микиб замана. Се бурули? Масала, дусни уварибти буру саби, дус ваяхъайна уварибти буру саби. ГӀяхӀсамана духӀна иш рурсила, иш дерхӀела кецти рурсичи архӀя вай хӀебур. Рудзби кьури кебиркур, вети кебиркур, чуйна-чуйнара арус. Се буруланки, саби хӀуннизигар букӀу саби севайки. АрахӀела, ардухили ару саб секӀултани, аха рурсичи арахӀела, а рурсила неш тавашти рукӀу сар, гьар кабахъила вакӀибил адамис цаца секӀал дедес хъарши. Гъайагар ахара, кайила, кибайла, уркӀи ахънила вакӀнила ки гъайагар. АрахӀелар архъу сари, арахӀелар букӀу сар. ХӀегали се бурули, цадехӀти секӀал ардухиб, хӀязар тӀарги бехӀгиб гайла. Дунъя бирцӀахъуса гъайбукӀу. Диуса ряхӀти вагъунтачи. ДехӀдихьибхӀелал, мекъ бехӀбихьибхӀелал дехӀдирхьуса кьалмагъ. Ихила дура, Кьурбантас или, день рождения или, Новый годуни или, жура-жура праздникунес, ити мукьри ардухили, дахъал сисарат ардухили, урри, ца жура праздникунал духӀен, цай праздник бируса ихъун журала. Диназа ихъун ца ути закар цайца. МяхӀкамдеш бири. Ихтиянти гӀяхӀял дахъал царал сакалер. Ша гьандуршес Аллагь вакӀала. Дахъал санихти. Яхики гьандура, иншалла. Ай диназа мамбурес дигуси кьасар цай. Ишбари ца уркӀи гьаргла бурисан, нешази. Ишбари бархли бурасер, нунира ишди хъула къайгъиличал дуриб сакалсер. Сесил дукьадала нушала гӀядат саби. Иш дизаканайна бакӀиб. Иш бакӀибси мадрасала дехӀни закан. Мадрасала дехӀни ит нушала гъалдуса дев, Акрамудин нушала бирахъули, бурсабарили хӀялкьа лебаха. Ит нушала гъалдуса хӀялкьа бузун. Их хӀялкьала духӀнала гӀядат саби. ВехӀбикӀули гӀелака, вехӀбикӀу ахъдини. Амма гӀяхӀсакӀал валтхӀебалту. ГӀяхӀсакӀал сунела биъла биахъу. Къия бурар, гӀядабли бурар, гьади кьяшми дирхути бурар, валхӀебикибти бурар, амма гӀяхӀсакӀал заманала аргъника сунела биъла биур. Диназа ихуни ниятича бехӀбакӀиб сакал сабиш. Кьакьас ниятича бехӀбакӀиб лен. ХӀера, цаэсил дус нуни балас къия бурар. Цаэсил дус нушанра, гьай, вара-вара регулировка дарес къайгъибирехӀера. Сесил дукьадар уже дехӀдихьибти мукьрал вегӀтала, уже оссила, абхӀязунти адамти левни, ахъти нушала нушан регулировка. Ихвандан нушас тилади саби. Мукьри дехӀдакӀибтаунти адамтала дила нумер варгес къиян лен. Зан дахъая, гъайдулхъи, генгешдулхъи. ХӀушала суалти дурар. Мекъли букӀуси секӀал хьунрини сабалуй. Умар сун гӀяхӀялули анахъ. Хьунризикад дахъал вопросуни ишкалти дяхӀкедилзан. Ахунти секӀал диназа хӀушаб генгеш дурес, баяндарес, ки дил мела се балагь леби, се асубуруй, се хӀебуруй, ну левра иш мела. Зан дахъая, дигала кадирехӀе. Дигара телефончила гьуйкебуршара, цаличила ца связь бихӀярани, жагагара гьуйкебуршара, лебила шантани, хӀекетӀул бяхӀкебурши заман, их адам Аллагьла Расул суннат мицӀирбариб адам сай. Их адам ишилизи бихибил гӀядлу вихӀи адам сайла, пахрубуцесани, хӀуша кибли нунира, ила гӀелабти шантанира. ИшбархӀи гӀялимта букӀарни, ишди мекъла ишди гӀядатуни удасес багьандан букӀар, кӀел секӀал гӀягӀни саб букӀар. Цаэсилгъуна секӀал укӀар, ишбархӀи адамтас гьанбиркули саби, дахъал расходуни дарибцада, ну имцӀали се хӀурматла сайра или. Их секӀал вячес гӀягӀни саб ца. Се саби вархили хӀен гӀелехъ. Вархили саби Аллагьла Расулни барибтар. Вархили саби Аллагьла Расулика бакӀибилтар. ГӀяхӀялала кункдеш баралли ишбархӀи, их саби динази бархил, их саби пахрула, их саби бекӀ абуцес адам. Сунела хуладеш адача, сунела мас лебхъел, масра кьакьбарили, хунрела гъай керехӀеили, адамтулала гӀядатуна керехӀеили, нуни Аллагь багьандан гӀядлу бирхьисали, кьадирра укула сай, шантира цавайли саби, нуни ихсаби вирисали Аллагь вакӀиб динази, ихсаби бекӀ абуцили шилизирхъу вашуси гӀямар сар адам. Ихсаби динази пахру. Харжукьни гӀягӀниш ва пахру. ГӀялимтаб букӀар, ихсакӀал аргъая рукӀар, ишар хӀешаб мадулхъан кӀар, гӀядатуна датес. КӀиэсална секӀал кӀар, хӀебиалла, бяхӀяхъи бедини, рурсилиса дерхӀелис. Хъули хӀеделхъахъес. Дахъалунти хъули делхъути динази, цалца хӀекьани хӀедалнили келес. Хъубушунани хӀекьани хӀедалнили келес. Гьар адамла сунела вихибил задача леб, гьар адамлис, динази. Гьар адамли сунеки вихибилгъуна секӀал вихӀяла диназиве, гьадила хъули дебали ана, ишбала хъулира деба дуртесар. Ихвандан диназиве барабар хӀяракат бирехӀе секӀал акӀахъес. Зигар букӀуса, ула нуни дила дерхӀелис раргис урлехӀенра, гелин раргис урлехӀенра, раргис урлехӀенра. Гьай, иди, кӀалла хӀябал милуси кьяйхӀедили, наб гелину гелуга? РукӀар, исесцан. Вала хъумцӀухъуй заман, чи сер, дерхӀе шила или? Вара, яхӀ мамусаби Умар сарадамус, ну рурси редесли дерхӀе. Видра видуку, бужра бучӀа, кьяйхӀелас у халкьас гьаваруси. АхъумцӀукьуси гӀяхӀ миллионтачил риццила ойсуй, риццила лугуй журалар камхӀейша дацайли, хададес. Вари, белкъала бегӀла мекъ, вари, къурруш ар балцай балта. Мекъ бехъес адикан, гӀяббала, комод бегӀла калара, дехъули замукла кьанира, зарани хъали бехъес адикан, ишдиванта шакрикайкиман, лерилра дурасил дирихъун чула мякьла, хӀебиалли бехӀбихьур чула условия диктабатес. Хванда дальше диназе, Аллагь кирагара ха гьамадил гӀяхӀбай ахӀен къалакан. ХӀера, дилара саб хабар рурси. Рурсбе дургӀебаради укьи адамис дила хабар рурси саб. ДургӀебираса нуни дила саби гӀяхӀдеш дургӀебарибти. Ишди секӀал нуни хӀушазирхъа тӀалабдирути, жагьлабарри, наб хӀяжатбикиб замана, нуни наб дигули амбарили, ну хӀушази гъайикӀи сурриенра. Иншалла, нуни гъайдирути гъайикигури, нунра бирира. ТапихӀе нушани исар дике балхӀебикибтала байрам. Мекъу ил, Аллагь Расул заман илгъунти мукьри лертери укьа. ТапихӀе букӀутала, нушани шайилгъутер рурсевкъа лябу машин дики рархӀягу. Адамару керхъягу. Мекъ лебиса жузиз гьамушли дерхӀела. Мекъ дерхӀела саб жузиз леби. Умар сай адамаса мекъ вакӀиби. Рурсбела иш Умар сай адамтулална кеп букуй, илгъуна мекъ уриен. Ихвандан дике гӀяйиб бирутала байра, ил Аллагь Расул замана мекъ ваил. Нушани ил эрехӀе бири, нушани хайра цӀакьли бирутала букӀута. Ахтилара, ибра иштиванталар ургала баргира дихитеса диназешти. Яхъабдашти кьапӀрира дурехӀра, ира хайра жагалар баяндирехӀра, хайра кӀиннара, хӀяйнара, ецӀнара, шуцӀайнара баяндирцашти сакӀал диназе. Дагьахъес вандан, дагьахъес вандан, иштила гӀямал агри аргъахъес вандан адамтализе, ишики нуша хайра гъайдукӀутира. Аллагьикира рахли иштаики нуша датӀахӀели, дудушнира гьамадурар, хунрира гьамадурар, виштӀатира гьамадурар, левила гьамадурар. Се гьамад хӀебес бурехӀен, Аллагь Расул кьусе, баракати хасали. Аллагьни динази лебтахъес тавфикь бараб. Аллагьни нушази хӀекьли кибахъили, хӀекьли секӀал арахъили, барахъес тавфикь бараб динази. Иш секӀайки динази нуша удирхъутира. Багьла-багьлали дехӀдирхьехӀе, уркӀи хӀебухъес гьанна адамтала. Багьла-багьлали, багьла-багьлали, багьла-багьлали дукӀули, иш секӀайки нуша дигахӀлара, хӀейгахӀлара ляртира бегӀлара. Дальше динази, ас-сабикьунтала Аллагьни Кьуръайзи гапбарибти саби, гьадила кьялибурцанти, гьадибикили чузи кабихьибирхъанти, гӀела калунтала, левилли гӀела кватикибти адамтала уджара, ихти гьадибикибтес, къуруш ар камхӀебали левилли уджа башабухъар. Дальше динази, гьади дикибтес дес къайбирехӀера. ХӀера, дичу зямкьути, хӀера, шубехӀ адамтала лебра гьаналади. Яри, дехӀдирхьули ахӀенаври, хӀушала илди гӀядатуни. Илике гуре узес дигула, набли хӀера шубехӀ адамтала кецӀули дичу. Яр гьачам дехӀдихьили ахӀена, гьачамис хӀушази секӀал хӀедукӀехӀера. Ай, хӀера, хӀушани викебушай укьахӀелира, нет, дизи кабихьибикахъес дигу. Нушази кабихьибикахъес дигу, хӀера, шубехӀ адамтала кецӀ ванадин. Дигули саби. БукӀули ахӀен, хӀуша гӀядатсика ахъдес хӀедурудая, Аллагьикирага рахли аргъали, адамтулин аргъали, ишдакьай хӀекьдеш, гӀяхӀдеш, лебилаби лебтахъени биру. Ихсад аргъеса диназун шаргӀянин. Аргъибти ихе букӀар. Нам илике гуребарес дигулани, дизи дагьахъи, дизи кьалли. Ихе дагьахъули, уже ихталики мукьи дехӀтаибти адамтули. Аллагьни ахъдисра, хӀушабра лебтахъес тавфикь бараб диназа. Аргъахъили барахъес. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.